Bampangi batondama, bana ya Nzambi, mbote na beno. Kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya 15 ya mvu B. Na lumingu ya bubu, na mikanda ya santu, beto ta kuwa inki mutindu lubokilu ya mitubi ya Nzambi, bantu yayi ya Nzambi kele kubinga, kele kupona, kele kusolama, yandi kele kutinda, bo mene kutindama na kubaka kieleka kisalu ya Nzambi, kisalu ya kulonga ndinga ya Nzambi, kisalu ya kusadisa bampangi, kisalu ya kusoba luzingu ya konso muntu, kisalu ya kunata ngemba ye madidi na ntima ya konso muntu. Na mukanda ya ntete ikele mukanda ya profeta Amos. Amos kele kutuba na bantu: Mu vandaka mono bouvier, muntu kele langidila mameme na mfinda kuna na nseke. Nzambi yandi mosi bingaka mono. Mene kubinga mono, ye mene kupesa mono kisalu ya kutuba na zina na yandi. Kisalu ya kunata malongi na yandi. Kisalu ya kiprofeta ya kusonga na bantu mambu ta kwisa na ntwala. Bo fwete kuyilama na luzingu na bo, na kuvanda bantu ya kiese, bantu ya ngemba, bantu ya luzitu, bantu ya ikele kunata masonga bisika yonso. Beto zaba mbote-mbote inki mutindu profeta Amos vandaka profeta ya masonga. Masonga ya kuzinga na kati ya kimvuka. Masonga ya kuzinga na kati ya bwala. Masonga ya kuzinga na kati ya cité, na kati ya nsi. Masonga. Ikele masonga yina kele kukonda na beto bubu yayi. Bampangi batondama, mukanda ya zole ikele mukanda ya Santu Polo na bantu ya Efezo. Santu Polo kuna mpi kele kuyibukisa beto nde, na zina Yezu Kristu, beto yayi ya bo kele kubinga nde beto kele bakristu, Kristu mene kuponaka beto. Kristu mene kusolaka beto. Kristu mene kubingaka beto. Kristu kele kutinda beto konso kilumbu na kusala kisalu na yandi, kisalu ya kunata kimfumu ya zulu, kisalu ya kusonga na bantu nde kimfumu ya Nzambi kele pene-pene. Bampangi batondama, na mbotika yayi ya zina Kristu, beto yonso, beto kele banganga-Nzambi. Disongidila nde, beto fwete kusamba sambu na bampangi, beto fwete kutuba na zina na bo na luzitu, na masonga, na ngemba, ye na nkwamina. Kusamba sambu na bo, yina ikele kisalu ya nganga-Nzambi. Beto ke zaba nganga-Nzambi, kisalu na yandi kele kutuba na zina ya bantu na Nzambi, kupesa bisambu na Nzambi, nde bantu kusoba luzingu, kuzwa luzingu ya mpa. Na zina ya Kristu, na mbotika ya beto me bakaka, beto kele mpi bantotila. Disongidila nde, konso mukristu kele nsadi. Yandi mene bakaka kisalu ya kusadila bampangi, ya kusala nde luzingu kusoba na familia na yandi, na kisika na yandi ya kisalu, na nsi na yandi, na kutuba na yandi, na kufulumuna na yandi. Kuvanda nsadi ye kubaka kisalu. Ye baprofeta. Na zina mbotika, beto kele baprofeta, disongila nde bantu bitubi ya Nzambi, bantu kele kutuba na ndinga ya Nzambi, bantu kele kutuba na zina na yandi, bantu kele kulonga malongi na yandi, bantu kele kuwa boma ve, bantu kele konso ntangu kutuba inki yayi kimfumu ya Nzambi. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, beto kele kuwa inki mutindu Kristu mene kupona balongoki 12. Yandi mene kupona bo, yandi mene kusola bo, yandi mene kubinga bo, kansi mpi yandi kele kupesa bo kisalu. Yandi kele kutinda bo zole zole: beno kwenda na tiya, beno longa. Beno longa nsangu ya mbote. Beno longa nsangu ya kimfumu ya Nzambi. Ye bantu fwete kumona bidimbu ya kulonga yina. Ikele kubelula bambefo. Ikele kusadisa bantu bifwa makulu bo kutambula. Ikele kukangula meso ya bantu. Ikele kusadisa bantu nde bo kuzwa luzingu ya mpa. Kisalu yina fwete vanda kisalu ya nkenda. Kisalu yina fwete vanda kisalu ya luzitu. Beno longa. Beno longa ya kieleka, beno kutita boma ve, samu mono kele ti beno. Beno kwenda zole zole. Disongidila nde, beno kele dibundu. Beno kele eklezia. Beno kusala kisalu kisika mosi, nkatu nkabana. Kisalu ya lutondo, kisalu ya kutambula kisika mosi, kisalu ya kuvukisa bantu, ya kukabisa bantu ve. Bampangi batondama, Kristu kele kutuba na balongoki ya zole zole nde kuna beno ke kukwenda, kana bampangi ya ngemba kele, beno kubikala na banzo na bo. Kana bo kele ve, kuforcer bo ve, kupusa-pusa bo ve, beno bika bo. Kwenda na kisika ya bantu kele kuyamba beno, na kisika ikele bantu ya ngemba. Beno kuvidisa ntangu ve na kusosa bumvwama ya ntoto yai, na kusosa bima mpamba-mpamba. Beno kulonga nsangu ya mbote, nsangu ya ngemba. Beno kunatila bantu ngemba na mafamilia, ngemba na bisika bo kele. Bampangi batondama, bubu yai, konso mukristu kele mpi ntumwa ina ya Kristu kele kutinda na dia na yandi, na kulonga nsangu ya mbote. Kutita boma ve, kutuba ve nde kisalu ya kulonga nsangu ya mbote kaka samu na bapisekopo, banganga-Nzambi, bamisionere, bamasœur, bantu ina nyonso yankaka beto ve, non. Konso muntu ina me bakaka mbotika, yandi mpi me zwaka kisalu, kisalu ya kulonga nsangu ya mbote, kisalu nde luse ya familia na yandi, luse ya bwala na yandi, luse ya nsi na yandi kusoba, yo kukuma luse ya sembe-sembe, luse ya kisika bantu kele kutondana, luse ya kisika bantu kele ti bisalu, bantu kele bantu-bantu. Bampangi batondama, luzingu yonso ikele luzingu ya kisalu. Muntu lenda ve kuzwa mambote nkatu kisalu. Ve, ya beto kele kumona na nsi Kongo, na bansi mingi ya Afrika, bantu kele kubaka kimvwama nkatu kisalu. Ya me baka kimvwama ina wapi? Ya inki mutindu? Ikele kisalu ya goigoi, ikele bima ya mpamba-mpamba, ikele kimuyibi. Voilà, ikele kimuyibi. Bampangi batondama, beto kutita boma ve na kusoba luzingu na beto, beto kutita boma ve na kupona bantu ya luzolo ya mbote ina fwete kusadisa beto. Sambu konso muntu kele ti ngangu, kele ti muntu ve nkatu ngangu, konso muntu kele ti ngangu. Mais kana ngangu na nge me kota na nzila ya mbi, na nzila kupesa bampangi mpasi, yo kele mawa mingi. Nge kele mukristu, soba luzingu na nge, changer luzingu na nge, nata luse ya mpa na kisika nge kele. Nata luse ya mpa na kisika bo me pesaka nge kisalu. Sambu kele kisika ina ya Kristu mene kutindaka nge nde bantu bifwa meso bo kumona, nde bambefo bo kubeluka, nde bankwa makulu ya kufwa bo kutambula, nde bantu kuzwa luzingu ya mpa. Bampangi batondama, konso mukristu fwete kuzinga luzingu ina bo kele kubinga na français éthique ya responsabilité. Éthique ya responsabilité disongidila nde, nge fwete vanda muntu ina kele kupesa mvutu na makabu ya nge me bakaka. Nge kele muntu kele ti ngangu, kele dikabu nge kele ti yo. Nge kele muntu kele ti kikesa, kele dikabu nge kele ti yo. Nge fwete kupesa mvutu na Nzambi na mpila ya kisika nge kele kuzinga, ti kikesa kubaka kisalu na maboko, ye kupesa yo ti mayele, ti ngangu ina ta sadisa bwala. Konso muntu kele ti kiyeka, yandi fwete kuvanda muntu kele fwete kutambula ti éthique ya responsabilité. Songidila nde, muntu kele kunata mambote, kele kubaka mambote na maboko, ye kele kukabisa yo na konso muntu na mpila muntu fwete kubaka yo, na luzitu ye mpi na ngemba. Bampangi batondama, bubu yai Kristu kele kutinda beto yonso. Beto kutita boma ve, beto kubaka kisalu na maboko, ye beto kuchanger, kusoba bafamilia, kusoba luzingu na beto mosi, kusoba bansi na beto. Mawa mingi, bampangi bakristu. Nsi Kongo tala yo nene, tala bakristu mingi, kansi luzingu poto-poto, kansi kimuyibi, kansi kimpala, kansi kimbeni. Beto kele kukwenda wapi? Kristu bubu yai kele kupesa nge kisalu, mpangi na mono, kele kuyibukisa nge, baka kisalu na nge na maboko. Kukinga ve nde Kristu, non, inki ya nge kele kusala samu na Kristu? Inki ya nge tasala samu na Kristu? Baka kisalu na nge na maboko, kwenda na ntwala, kutita boma ve, kutita boma ve, baka kisalu, kwenda na ntwala, nge kele muntu ina kele kusoba, nge tasoba luzingu na beto yonso, nge tasoba luzingu ya bampangi, nge tasoba luzingu ya pays na nge, ya nsi na nge, kutita boma ve, kwenda na ntwala, sambu Kristu kele kutambula ti nge, sambu Kristu kele kunata nge na kisika ke, sambu Kristu kele ti nge, kuwa boma ve, nata nsangu na yandi ya mbote, longa yo na bampangi, nde luzingu ya konso muntu kusoba, na mpila ya kitoko, na mpila ya mbote. Yo ina Nzambi ya ngolo yonso, bampangi, takusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu.